Espíritu Santo. Spirit Holikira. Tercera parte. An di bas pasning yakat. Enseñanza sobre hablar en lenguas del Espíritu Santo. An ma nikingkawa pas yakat yaka Spirit Holikira karak ampu kawpak yul wisam yulnatnini yaka. ¿Para qué ser bautizado An ampu kawpak muih as yakat tunani was laknatnini yaka. con el Espíritu Santo y hablar en lenguas? An ampu kawpak yaka muih yaka Spirit Holikira karak dawi yul wisam yul bawnatnini yaka. Hablar en lenguas An yul wisam yulnini yaka. del Espíritu Santo An Spirit Holikira yulni yaka. te da empoderamiento. An rampalniki yakat yaka parasma mawa yaka. En la Biblia, An Baibil yaklawi yulwi. en el Nuevo Testamento, An yul wisam kaw yulwi. libro de los Hechos, An Hechos yulni kaw bik yulwi. en el capítulo 1, An capítulo 1 yakat yulwi. versículo 8, An verso 8 yakat bik may yulwi. dice Jesús: An Jisas yaklaw aput yulwi. Recibirán poder An parasmana yaka kayna kat. cuando el Espíritu Santo An Spirit Holikira parasna yaka manna ko kaykana yakat. venga sobre ustedes Manna pasmangna ko kaykawida yakat. y me serán mis testigos An rampalni kiti yang karak kal talyang alahwanada yaka. en Jerusalén, An Jerusalén tawanni kaw. en toda Judea y Samaria An Judea o Samaria tawanni kaw. y hasta los confines de la tierra. An saw balna las kat kiwi watwa yakat. Fin del versículo. An las yakat. El bautismo con el Espíritu Santo An ma tunaki was laknatnini yaka Spirit Holikira karak. te da poder para ser testigo de Jesucristo. An rampalniki yakat yaka parasma mawi Jisas Kraist ayangni kaw. Hablar en lenguas del Espíritu Santo An yul wisam yul bawnatnini yaka Spirit Holikira karak. te sirve An man karak sak ki. para que te edifiques a ti mismo. An man yaka rampalni man karak sak atnatnini yulni. Dice la palabra de Dios An Jisas yulni yaka aput yulwi. en el Nuevo Testamento, An yul wisam yakat bik aput yulwi. en la primera carta a los Corintios, An tatuna yaka Corintios wawhnitaya yakat yaka yulwi. en el capítulo 14, Capítulo 14 yakat lehta talma kat. versículo 4. Verso 4 yakat. El que habla en lenguas An waysa muihni yaka yul wisam yulwa yaka. del Espíritu Santo, An rampalni yaka Spirit Holikira karak yul bawi. a sí mismo se edifica. An rampalni kiti witin muihni yakat yaka rampalni yaka witin karak sak kiti. Fin del versículo. An las yakat. Es como si tú estás cargando An man yaka ram di balna as yaka lawta turukla lik man kaput. baterías de tu propio espíritu. An rampalni yaka man spiritma kaw yaka rampalna as yaka di yamni as kiwi kana sak yaka. Si hablas en lenguas An man yaka yul wisam yul bawtaman kat. del Espíritu Santo, An Spirit Holikira yulni yultaman kat. hablas misterios. An rampalniki di talasaman dini balnek yul bawtaman. Dice la palabra de Dios An rampalniki ka Jisas yulni yaka aput yulwi. en la primera carta a los Corintios, An primera carta Corintios yakat yaka aput yulwi. en el capítulo 14, Capítulo 14 yakat. versículo 2: Verso 2 yakat. Porque el que habla en lenguas An waysa muihni yaka yul wisam yulwa yaka. no habla a los hombres, Rampalni kiti al kaw yul bawasa kiti. sino a Dios, Rampalni kiti Dawan kaw yul bawa yaka. pues nadie lo entiende, An muih as bik tanka duwasa ki. sino que en su propio espíritu habla misterios. An rampalni kiti Spirit Holikira ulik di yamni balneka yul bawiti. Fin del versículo. An las yakat. Cuando tú estás An man yaka. orando en lenguas del Espíritu Santo, An man yaka rampalni yul wisam ko yul bawta sak man kat. está orando tu espíritu. An rampalni kiti di ram dineka Spirit Holikira karak yul bawtaman iti. Tu mente no tiene que entenderlo. An man sinsma laneka bik tanka duwasa ki. Dice la palabra de Dios An rampalniki Jisas yulni yulwa yaka. en el Nuevo Testamento, Yul wisam yakat yulwa yaka. en la primera carta a los Corintios, An primera carta a los Corintios yakat yulwa yaka. en el capítulo 14, Capítulo 14 yakat. Versículo 14. Verso 14 yakat. Pues si yo orare An yang yaka mikit yultayang kat. en lengua desconocida, An rampalni yula trinsar ko yulbawtayang kat. mi espíritu ora, An rampalniki piritki yaka yulbaw sakke. mas mi entendimiento es sin fruto. An rampalniki yang sinski lani yaka, rambik minikas dawasa kapat karang. Fin del versículo. Kona lasi yakat. Deje que el espíritu hable. An datang kat man yaka, pirit yaka, man yakat yulbawang. No lo pares con tu mente. An sinsma yarak lahtawatna. Cuando estás orando An man yaka mamat yulta sakman kat. en lenguas del Espíritu Santo, An man yaka yul wisam ko yulbawta sakman kat. aún tú no sabes para qué orar. An man yaka yulta sakman, aysa yulnas yulta sakman yaka. Pero el Espíritu Santo Kawna man yaka Pirit Holikira karak. está orando según la voluntad de Dios. An rampalniki man kultada kamakat pirit ko mamat yulta sakman kat ram, Disas karak yulbawta sakman. Dice la palabra de Dios. An aput yulwi, Disas Krais yulni yaka may yulwi. En el Nuevo Testamento, Yul wisam yakat. en la carta a los Romanos, An carta Romanos yakat may yulwi. en el capítulo 8, Capítulo 8 yakat. versículo 26 y 27. Versículo 26, 27, lahtata talmakat. Y asimismo, An kaput yulwi. también el Espíritu An rampalniki yakat yaka Pirit Holikira. ayuda en nuestra flaqueza. An rampalniki yakat yaka may lakwi talwarang taymni kat yaka mayang awarasko kat yaka bukda kapatke. En nuestra debilidad. An awarasko kat yaka mayang bukde maparaski diska kaldakade. Porque, ¿qué hemos de pedir como conviene? An ram yaka mayang aysa kapat yaka yulnini sip karang ya. No lo sabemos. An no awas mayang aysa yuldarang yaka. Sino que el mismo Espíritu Kawna yakat yaka sem piritni yakat yaka may yulwi. pide por nosotros An rampalni yang yulke yultahite. con gemidos indecibles. An rampalniki sinsma lani kulta sakdata wawnat nama. Y aquel An ram que escudriña los corazones An rampalniki te yak muyaski te lakwi matalwa dineka pirit walikite. sabe cuál es el sentir del Espíritu. Aman waysa kapat kaldakamani te diram dineka may yulbawnatnini yaka. Porque él intercede por los santos An rampalniki muih balna yulnina yak wawyang yaka witingke. conforme a la voluntad de Dios. An rampalniki yaka witing kulnini lani kat yaka Disas yaka may yulwe. Fin del versículo. An las yakat yaka. Cuando estás orando en lenguas, Man yaka yul wisam ko mamat yulta sakman kat. se edifica tu santísima fe. An rampalniki man kasak makulna yaka yakat yaka dahna sakke. Dice la palabra de Dios An rampalniki Disas yulni ka kaput yulwe. en el Nuevo Testamento, An yul wisam ko yulwe. en la carta de Judas, En la carta de Judas yakat bik may yulwe. en el versículo 20, Versículo 20 yakat. Mas vosotros, An man yaka. oh amados, An yaka makultayang. edificándoos sobre vuestra santísima fe. An rampalni yaka man yaka kasak makulna yaka yang yakat sakkite. Orando por el Espíritu Santo. An rampalni yaka witing ko mamat yultaman taymni kat yaka. Fin del versículo. An las yakat. Cuando estás orando An man yaka mamat yulta sakman kat. en lenguas del Espíritu Santo, An yul wisam ko mamat yulta sakman kat. hablas para ti mismo y para Dios. An rambik man yulma mamat yultaman, an Disas Krais sayangni ko bik yultaman. Puedes orar con el Espíritu. An man sinsma yaka an Pirit Tolikira karak yulbawnama sipke. También puedes cantar con el Espíritu. An rampalniki dibiniyamniki te man pirit ko wawta sakman taymni Pirit Tolikira ulik lawana kumbawnama sip kite. Dice la palabra de Dios An Disas Krais yulni yaka aput yulwe. en la primera carta a los Corintios, Primera carta de Corintios yakat. en el capítulo 14, Capítulo 14 yakat aput may yulwe. versículo 15. Verso 15 yakat. Oraré con el Espíritu, An rampalniki te pirit karak mamat yulnat nama. mas oraré también con entendimiento. Rampalniki sins lani karak mamat yulnat nama. Cantaré con el Espíritu. An rampalnike sins lani karak yaka lawana umbawnat nama. Mas cantaré también con entendimiento. An rampalnike lawana yaka sins lani karak umbawnat nama. Fin del versículo. An las yakat. Uno de los dones An yaka talent balna mahni kawpak yaka. Del Espíritu Santo. Pirit Holikira yaka. Es entendimiento de las lenguas. An rampalnike sinslani yaka mayang matuki yaka dawak bukwe. Del Espíritu Santo. Rampalnike Pirit Holikira yaka dawak buknake. Puedes pedir. An man yaka sip ki yulnatnama. Que el Espíritu Santo. An Pirit Holikira yaka. Te dé a entender lo que estás orando. An rampalnike man mamat yulta sakman awarnayat yaka sinslani wawnatnama. En lengua del Espíritu Santo. An yul wisam balni ka ampo kawpak yulnatnama. Pues puedes interpretarlo. An aka warni kawpak sip ki tanka duta ampo kawpak lata yulnatnama yaka. En la lengua suya. An man tuma kaw. En mayagna. An man tuma yaka mayangna yulni ko yulnatnama. Es muy cierto. An dii rampalnike. Que lo que dice el Espíritu Santo. An rampalnike Pirit Holikira yul ma yulwa dini yaka. Nunca será contra la palabra de Dios. An Pirit Holikira yulwa dini yaka dii as kaw bik, Dawan ayangni kaw bik yulwa alas yulna diska karangke. Así como está escrita en la Biblia. An kaput yulna sa kaput Baibil kaw. Ya sabemos. An pat numayang. Que el Espíritu Santo. An Pirit Holikira yaka. Llena a los cristianos. An rampalnike Kristian balna ko diyana yaka. Y que el Espíritu Santo. An Pirit Holikira yaka. Les bautiza. An rampalnike matunaki was lakwa yaka. Hay una señal. An yakat yaka sain as sake. De que uno recibió este bautismo. An rampalnike waysa muihni yaka duna yaka. Y que el Espíritu Santo le llenó. An rampalnike Pirit Holikira yaka, yaka witing ko bangna yaka. Esta señal es. An aka sainni yaka. Que uno habla en lenguas. An waysa muihni yaka yul wisam yulna karangite. Del Espíritu Santo. Rampalnike Pirit ko minit yulna karangite. Sabemos que esto. An rampalnike numayangke. Es solo para los cristianos. An rampalni numayangke Kristian balna ko dibukna yaka. Si uno pide los dones. Man waysa muihni man yaka talent balna ko yultaman kat. Y señales del Espíritu Santo. An yaka sainni balna yaka Pirit Holikira ulik dawak mana karang. Y no es cristiano. An waysa muihni Kristian awasa kat. Esto es peligroso. An waysa muihni yaka kasak kulwasa dai wawa kat dutni palni karangite. Y le doy una alerta. An aka yulna ka man ko kler ma yamtayang. No lo hagas. An lehtayamna. Porque hay muchos otros espíritus. An rampalni lakta talma kat pirit uk kawpak bik mahni bangke. Y pueden imitar al Espíritu Santo. An man yakat lakta talma tayamne kat yaka Pirit Holikira yaka diram dini ka sake ka nutak make. Y el mismo Satanás. An sem Senetan yaka. Se viste de ángel de luz. An rampalnike witing bik ka ingni parakni ka duwi kawi. Por esto. An yakawak. Esta enseñanza. Yakawak aka yulni yaka. Es solo para los cristianos. Yakawak mana yultayang Kristian balna luh kaw yaka duna atnine. Queridos hermanos. Maha kimiki balna. Hay mucha confusión en este asunto. An waysa muih mahni yaka sinsnina yaka balakna sakke. De hablar en lenguas del Espíritu Santo. An rampalnike muih mahni yaka tanka duduwa sake yul wisam ampo kawpak yulbaw natnine yaka. Por esto les queremos explicar más. Yakawak aka yulna ka manna ko kler mana yakniki want yangna. Y mencionar varias citas bíblicas. An yakawak Baibil ko teks mahni kaywa ka namang nakaniki want yangna. Para entender qué dice la Biblia. An witing yulne yulna sake kat yaka tanka duna atnine yulne. Sobre hablar. An ampo kawpak yulne yaka yulna atnine. Orar. An mamikit yulna atnine. Profetizar. An pirit ulik mayuk yulbaw natnine. Y cantar. An lawan umbaw natnine. En lenguas del Espíritu Santo. An yul wisam kaw lawana umbaw natnine. Lo primero que queremos aclarar. An tatuna yaka di luh yakat yaka kler mana yaknini yulne. Y poner como una base. An diram dini dahna sake yaka kler mana yaknini yulne. Es que esta llenura. An aka kuhni kapa dawak kayna ka. Del Espíritu Santo. An Pirit Holikira ka. Es para todos. An aka yulni yaka muih luh kaw dininake. Repito. An apot yulta. Para todos los cristianos. An aka balna piritni aka muih luh kaw dinike. La Biblia. An Baibil yulwe. En el Nuevo Testamento, An yulwi sam yakat bik may yulwe. en el libro de los Hechos, An libro Hechos wawhnite ko may yulwe. en el capítulo 1, Capítulo 1 yakat layta talmakat. versículo 14, Verso 14 yakat bik may yulwe. dice: An apot yulwe. Todos estos, An aka balna luhi yakat. aquí se habla sobre los discípulos de Jesús, An akat yaka rampalni yulwasake disciple balna ampu yulna yaka. pues todos estos An dini balna aka luhi yakat. perseveraban unánimes An rampalnirang solnina ayska witin na kukulnarang. en oración y ruego, An witin na yaka minitna yuyulnarang solnina ayska. con las mujeres An yel balna. y con María, la madre de Jesús, An yaka María yaka Disas Krais itangnirang. y con sus hermanos. An wahayni balna mahani. En el siguiente versículo se dice An las yakat, versículo las yakat may yulwe. que eran como 120 personas. An 120 persona yaka, 120 re kuldi dakat muhi mahnirang. En el capítulo 2, An capítulo 2 yakat may yulwe. versículo 1, Verso 1 yakat bik lah dital darangkat. se dice: An apot yulwe. Y como se cumplieron Ampo yulni balne ka kiwi kumplirna temnikat. los días de Pentecostés, An rampalnirang yaka temni yakat yaka bangrang yaka kiwi kana awarnirang yakat. estaban todos unánimes juntos. An rampalnirang muhi mahni yaka solnina ayska bangrang ulkaw. Versículo 4 dice: An verso 4 yakat yulwe. Y fueron todos An muhi mahni yaka luhikaw. llenos del Espíritu Santo, An muhi luhikaw yaka Pirit Holikira dibangnarang. y comenzaron a hablar en otras lenguas, An yakat dawak muhi mahni yaka yul wisam ko walik yulbabawnarang. como el Espíritu les daba que hablasen. An mayang nu mayangrang Pirit Holikira yaklawi dawak yulbawna yaka muhtinina paskaw. Y en el mismo libro de los Hechos, An Hechos wawhnite yakat yaka may yulwasakke. en el capítulo 2, Capítulo 2 yakat lah dital darangkat. en el versículo 38, Verso 38 yakat. se dice: An yakat may yulwe. Arrepentíos An rampalni sol malata. y sed bautizados An rampalni tunama waslakta. cada uno de vosotros Muhibani yaka asas. en el nombre de Jesucristo Papang ayangni ko Disas Krais ka. para perdón de vuestros pecados, An rampalni ka panisma yaka dawak disnatnini yulne. y recibiréis An aka pramasni aka. el don del Espíritu Santo. An yaka talentni balne ka man nadunat na man a yulne. Fin del versículo. An las yakat. Esto, An aka. cada uno, Muhibani yaka asas. también significa todos. An rampalni ka lakta talmakat muhibani yaka luhikaw may yulwe. Está muy claro An uba clear may yulwe. que es para todos los cristianos. An may yulwa yaka Kristian balna luhikaw may yulwasakke. Cuando el apóstol Pedro An disciple Pedro ka. predicó en la casa de Cornelio, An witin Disas yulni yaka yulna temnikat yaka. y Cornelio era un pagano, An Cornelio yaka witin alas yaka ede ampat nini a dias talawasa muhina sarang. el Espíritu Santo An Pirit Holikira yaka. cayó sobre todos los que oían el sermón. An witin yaka Pirit Holikira yaka dawak bukna temnikat yaka witin yulni yamni yaka. Esto está escrito An aka yulna aka ram ulnasak yaka wak. en el libro de los Hechos, An Hechos libro ko ulnasakke. en el capítulo 10, Capítulo 10 ko. versículo 44. Verso 44 yat lehta talmakat. Versículo 46 Versículo 46 yakat. dice: An apot yulwe. Porque los... An ampukat. A estos sobre los cuales cayó el Espíritu Santo, Kat ampukat witing la minitna Pirit Holikira dawak buknara. pues porque los oían que hablaban en lenguas Kat ampukat yul tamankat muhibalne yaka minitna yulwa bangna yaka yul wisam ko walik isi yulwa bangrang. y que magnificaban a Dios. An yaka lakwi talalawarang diram diniran yaka wak. Se entiende que todos hablaban An rampalnirang tanka duduwarang. porque el Espíritu Santo cayó sobre todos. An Pirit Holikira yaka rambik muhibani luhiko dawak buknarang yaka wak. El apóstol Pablo An apóstol Pablo yaka yul bawnarang. encontró unos discípulos de Jesucristo. An disciple balna yaka, Jisas Kraist disciple balna karak kiwi kalpaknarang. Y cuando Pablo les impuso las manos, an Pablo yaka witing tingni yaka lawna taymni kat, vino sobre ellos el Espíritu Santo. Yakat daw Spirit Holikira yaka dawak buknarang witing tingni kaw. Y hablaban en lenguas y profetizaban. An yakat daw muih bani yaka Spirit Holikira dawak bukna tayni yul wisam ko yuyulnarang. Sobre esto se dice en el libro de los Hechos, an aka yulni aka yulwi Hechos wawhnitaya kaw, en el capítulo 19, capítulo 19 ko laih tatalma taymni kat, en el versículo 6, verso 6 yakat is klir mayulwarangke. En la palabra An witing yulni yaka, todos o cada uno, an aka yulni yaka luih ko laihwi talbarat muih bani yakat. También estás tú. An rambik pasning yakat yaka manbik sakman. Si tú eres cristiano, an man yaka ram kristian man kat, estás entre todos los que hablan an ram palni yaka pasningni yakat yaka manbik sakman kat yul wisam yultaman kat, en lenguas del Espíritu Santo. An rambik Spirit ko yul bawtaman kat. Hay cristianos An kristian as as babangke, que no hablan en lenguas an ram palni ki kristian mahni bang yaka yul wisam yaka ap yaka yuyulwasake, del Espíritu Santo. An Spirit ko yul babawwasake. Porque creen que no es para todos. An witingna yaka kukulwe ram yaka Spirit ni yaka muih luih yaka diska kapat kukulwe. Ellos sacan o quitan una parte del texto. An yakat yaka witingna yaka lakwi talalawe, yang karak laih sip yul bawasa karangke atwi dadawe. En este caso, an aka mana yulniki want yang, es prácticamente una pregunta an yul as mana yultik dakaniki want yang, que hace el apóstol Pablo. Apóstol Pablo yul bawna yaka. Y por esta pregunta, aka mana yultik dakaniki want yang, unos creen an muih as yaka kukulwe, que hablar en lenguas no es para todos. An muih ap yaka kukulwe yul wisam yul bawnini yaka muih luih witingna warkna awasa ki atwe. La pregunta es: An yang di as mana dakaniki want yang yaka, ¿hablan todos lenguas? An muih luih yaka yul wisam yuyulwe? Esta pregunta An aka ma dakaniki want yang, está en la primera carta a los Corintios, aka yulni aka laih tatalma tayna Primera de Corintios yakat sakke, en el capítulo 12, capítulo 12 yakat laih tatalma kat, versículo 30. Verso 30 kat is klir mayakwarangke. Y esta pregunta, an aka yulni aka, si todos hablan lenguas, an muih balna yaka luih ko yul wisam yul babawwa kat, no quiere decir an aka yaka di as yulnini sip awasake, que esto no es para todos. An yakat yaka sip yuldasa karangke aka yulna aka muih luih yulnina awasa kat nine. Para entenderlo claro, an di tanka dunini kat klir palni yaka, es bueno leer an yakat yaka is yamni palni ke Baybil yulwi talnat nine, atentamente todo el capítulo 12 an is palni capítulo 12 kat laih tatalma kat is klir mayakwarangke, y los siguientes capítulos, an las yakat, capítulo 13 capítulo 13 kat laih datatala, y capítulo 14. Capítulo 14 yakat yaka klir mayakwarangke. Estudiemos, pues, en contexto An yaka Baybil teksni karak laihdi taldang. la pregunta si todos hablan en lenguas. An yakat laihdi taldang atan muih luih yaka yul wisam yul babawwe. En la primera carta a los Corintios, an Primera Carta de Corintios yakat laihdi taldang, en el capítulo 12, capítulo 12 yakat, habla el apóstol Pablo apóstol Pablo yul bawna yakat, sobre los dones del Espíritu Santo. An yakat yaka yul bawna sakke talent balna yaka makpa. Ahí habla también An yakat yaka yul bawe, sobre el don de diversas clases de lenguas. An yakat yaka laih tatalma kat yaka talent balna yaka satni luih ko yakat sakke. O géneros de lenguas. An yaka yul wisam bala yul bawnini yaka satni luih kaw. Este es don de hablar con diferentes clases. An aka dini laih tatalma taymni kat yaka witing pramas di mayamna yaka yul wisam yulnat nine. Pues varias lenguas. An yul satni mahni ko bangke. Quiere decir, an ma yulniki want yang, no solo una lengua del Espíritu Santo. An yakat yaka yuldi talarang kat yaka yul balna yaka Spirit laynuk yulna ya aslah sak awasake. Por esto dice Pablo An yaka bak Pablo yulna sakke. en la primera carta a los Corintios, Corintios karnita kat yaka mayuwahnita laywi mayulwa sakke, en el capítulo 14, capítulo 14 kat is klir sakke, en el versículo 18: Verso 18 kat laih tatalma kat. Doy gracias a Dios An tingki yultayang Disas kaw, que hablo lenguas, kat yulwi sam ko yultayang yaka yulne, más que todos vosotros. An luih manna pasmang na yakat. Fin del versículo. An las yakat. Entonces, aquí se habla sobre un don especial. A yaka wak akawarne kat yaka yulwa sake diramdini yaka talent balna makpahkaw. Oiga bien. An yamni daka. Es para todos los cristianos. An akat yaka mayulwa sake Kristian balna luih kaw. Que profetizan. An yaka yulwi sam yulnatnini yaka. Pero no todos son profetas. An rampalni lakta talmakat yaka wal yakna muihni yaka profeta yaka mahni awa sake. Es para todos los cristianos. An rampalni dilay Kristian balna luih kaw ke pramasni yaka. Que ponen sus manos a los enfermos. An rampalniki waysa krisnitini yaka tingni lawe muih ko lawida temnikat. Y estos se sanarán. An rambik yakat yaka sain balna mahni yamna karang. Es para todos los cristianos. An yaka sainni yaka Kristian balna luih kaw ke. Que levantan los muertos. An rampalniki witin sainni yaka mayana sakke matingki kawpak muih dawna balniki klalawarang. Es para todos los cristianos. An waysa witing kaw kasakni kulna yaka luih kaw ke yaka pramasni yaka. Que predican el evangelio. An waysa yulni diramdini yaka duwi watwa yaka. Pero no todos son evangelistas. An rampalnikite yakat yaka muih luih yaka witing yulni sumalyang yaka luih awa sakite. Es para todos los cristianos. An dilay ram yakat yaka Kristian balna luih kaw kite yaka talentni yaka dunatnine. Que dan consejo. An apkaw yaka ilpmay mumunwe. O predican. Ap yaka yulwi sam ko mayuyulwe Baybil yulni. O explican la palabra de Dios. An ap yaka Baybil yulni ulna sak yakat yaka ilpmay mumunwe tanka dunatnine yulni. Pero no todos son pastores y maestros. An rampalniki kat lakta talmakat muih luih yaka pastor awa sake, muih luih yaka an wal yakna muihni kaw ke. Es para todos los cristianos. An rampalni lakta talmakat yaka mayang luih yaka may wal yakna ke. Que hablan en lenguas del Espíritu Santo. An uba nitpalnikite muih Kristian balna luih yaka yulwi sam ko yulbawnatnine. Pero no todos. An muih luih yaka yuyulwa sake. Hablan muchas clases de estas lenguas. An rampalnikite muih mahni yaka yulwi sam satni mahni ko yuyulwe. ¿Ya entiendes? An tanka dutaman? Pablo dice, Pablo yaklaw aput yulwe. En esta primera carta a los Corintios, primera carta a Corintios yakat yaka may yulwe. En el capítulo 14, capítulo 14 yakat. Versículo 5. Verso 5 yakat. Quisiera que todos hablaran en lenguas. An yang wantiyang ite muih luih yaka yulwi sam ko yuyulnatnine. Pues esto quiere decir. Kat aka yulnini wanti yaka. Que es para todos. An yaka yulnini wanti yaka muih luih kaw yaka yulwi sam yulnatnine nitpalnike. Pero cuando Pablo pregunta, kana Pablo yaka yul as yaka mayulwi dakana temnikat. En el capítulo 12, capítulo 12 yakat laihta talmakat. En el versículo 30, verso 30 yakat. ¿Tienen todos dones de sanidad? An rampalni laihta talmakat yakat yaka talent balna luih kaw yak yakat sakke. ¿Hablan todos lenguas? An rampalni yaka yulwi sam yulbawnini yakat luih sakke. ¿Interpretan todos? An ampu kawpak yaka laihwi lanatnini yulni balna yulwa yaka tanka dunatnini yaka. Aquí Pablo habla sobre dones especiales. Akat yaka Pablo mayulwa sake ampu kawpak talent diramdini yaka dunatnini yaka. Desarrollados. Ampu kawpak dawak baraknatnini yaka. Los que prevalecen o dominan. O ya dadawak bukwa yaka o duwi yaklawa yaka. Pues una cosa es. An di as yaka. Ser lleno del Espíritu Santo. An di as yaka rampalnike Pirit yaka man ko datang mabangnatnini. Hablar. An yulbawnatnine. Orar. Mamikit yulnatnine. Profetizar. An witing yulne ko profetizarnatnine. Y cantar en lenguas del Espíritu Santo. An Pirit tolik kira ulik yulwi sam ko umbawnatnine. Y esto es para todos. An aka dine ka muih as lahawa sa, muih luih ko dine. Y otra cosa es. An di as yaka. Recibir un don especial. An di as yaka rampalnike talent as di yamni yaka duna atnine. Hablar con muchos tipos de lenguas del Espíritu. An rampalnikite yaka Piritni ulik yaka yulbawna atnine. Por esto hay muchos cristianos. Yaka wak Kristian balna mahni kaw. Que no hablan en lenguas del Espíritu Santo. Yaka wak yaka Kristian balna apko yaka Pirit yulne yaka yulbabawwa sake. Porque dicen. Ap yaka yuyulwe. Que no todos tienen este don. An muih ap yaka yuyulwe, yang kawpak la yaka yulne ke sip awaseng katwe. Pero es una explicación equivocada. An yakat yaka mana yulniki wantyang, yakat yaka tanka dutasa kawpak kaput kultaman. Que les impide desear. An man sinsmalane ka aysas kultaman dunama. Y pedir. An yulta. Y recibir poder del Espíritu Santo. An dunat nama Pirit Holikira yaka man karak sak atnini yulne. Y hablar en lenguas del Espíritu. An yul wisam yaka yulna atnama. No reciben. An ap yaka duduwasa ke. Porque no entienden lo que dice la palabra de Dios. An ap yaka tanka duduwasa ke, an Baibil ko yululna sak yaka dine. Estúdialo y créelo. An man yaka laihta tala. Que hablar en lenguas del Espíritu Santo. An man yaka Baibil ko yululna sak yaka laihta talma taymne ka tanka duma ke. Es para todos los cristianos. An waysa Krisnitian yaka kasakne kulna duwa kat. Y para ti, cristiano, también. An Kristiyan balna luh kaw yaka duduna karang. Lo segundo que queremos aclarar. An las yakat yaka ma nayulne, kler ma nayakne ki want yang. Que no hay por qué tener miedo. An yakat yaka kler ma nayulne ki want yang, aysa yulne yama dutamana. De este don de hablar en lenguas del Espíritu Santo. Aka yulne wisam yulbawnina ka aysa yulne yama dutaman. Hay unos cristianos. Kristiyan as as babang ke. Que tienen miedo. An Pirit yaka witing ko iwi kawa katak yama duduwe. Que cuando vayan a hablar en lenguas. An yul wisam yaka tuni ko yulbaw ko hatak yama duduwe. Tal vez serán lenguas de Satanás. Ap yaka kukulwi yaka yulne le yultasen ke Setan kawpak katwe. Y ellos van a hablar malas cosas. An yakat yaka dadawe yul uk ko yul dudutne yulbabawe. ¿A quién pides? An waysa ko yultaman? Si quieres este don. An aka talent na ka dunama want man kat. Del Espíritu Santo. An Pirit Holikira kawpak. ¿Pides a Satanás? An man yaka Setan ko yultaman? ¿O al Padre Celestial? O Disas Krais o King balna Kingnina ko yultaman? Si tú eres cristiano. Man yaka ram Kristiyan kaldakaman kat. Hijo de Dios. Man yaka ram palne Dawan walanis man kat. Vas a pedir a tu Padre Dios. Man aka warni kawpak yulma ki Papangma kaw. Y dice la Biblia. An Baibil yaklawwe aput yulwe. En el Nuevo Testamento. An yul wisam, Baibil wisam yakat bi kaput yulwe. En el Evangelio según Lucas. An witing yulne yakat yaka yulwa sak ke Lukas kaw. En el capítulo 11. Capítulo 11 yakat. Versículo 11. Verso 11 yakat laihta talma kat. Versículo 12. Verso 12 yakat. Y versículo 13. Versículo 13 yakat. ¿Y cuál padre de vosotros? Man waysa papangni yaka. Si su hijo le pidiere pan. Walamabis yaka man ko di yulwarang taymni kat yaka. ¿Le dará una piedra? Waysa walanis yaka man ko ma yulwarang taymni kat ki kalamasa. O si pescado. O waysa muihni yaka man ko ma yulwarang taymni kat di dudutne yaka waspa dini kapat yaka kalamasa. En lugar de pescado. An was balna pas ko waspa dini mahni bang karang. ¿Le dará una serpiente? O yakat yaka bil yakta kalamasa. O si le pidiere un huevo, o yakat yaka man sakara suma as kalamasa sangka, ¿le dará un escorpión? O yakat yaka di dudutni balna mayka swatu luwayka kalamasa. Pues si vosotros, an man yaka, siendo malos, an man yaka lakta talma taymni kat yaka, sabéis dar buenas dádivas, an man yaka walamabis ko di yayamni kalatalan man kat, a vuestros hijos, walamabis kaw, cuánto más, waysa muihni yaka, vuestro Padre Celestial, waysa muihni yaka Papangni yaka, dará el Espíritu Santo, waysa muihni yaka Pirit Holikira yaka dawak kalana karang ya, a los que le pidieren de él. An waysa muihni ko walwa muihni yaka dawak kalana karang. Pues si tú pides a Dios, man yaka Papang ko wawtaman kat, recibes de Dios, an ram palni dunaman karang. O si tú pides, an man yaka yultaman kat, al Espíritu Santo que te llene, an ram palni yultang kat Pirit Holikira yaka man ko ma bangwang, y que recibas las lenguas de él, an ram palni yaka yul wisam yaka datang kat bukna karang man kaw, lo vas a recibir del Espíritu Santo, an ram palni ki yul wisam yaka Pirit Holikira datang ma bangna karang. No hay por qué tener miedo. Ram palni ki aysa yulni witing ko yamani duma ya. Lo tercero que queremos aclarar, an las yakat yaka ma nayulni ki want yang, es que las lenguas del Espíritu Santo, an ram palni ki yul wisam yaka Pirit Holikira yulni yaka, no desaparecieron, an ram bik didiswas arang, con la iglesia primitiva, an ram palni tatuna Krisnitian bang balnarang yaka. Hay iglesias, iglesia as as babang ke. donde enseñan que esta habilidad, an prias unas babang ki an di as as kau yaka niningna kakawi, o don, o talent as, o señal, o sain as, la tenían solo los discípulos de Jesús, an rampalnirang disciple balna yaka ram kaput ma niningkakanarang, y nadie más, an muih uk diskarang tanitna kaupak. Y dicen que ya pasó, an ap yaka yuyulwi yaka laih pat tatuna kau bayak kiuna dina atwi. Ya sabemos, an mayang kauna nu mayang, que cuando aparecieron las llamas, an rampalnirang kuh kapat wayau kapat dawak bukna taimni kat, y lenguas de fuego, an rampalni muih tunina yakat yaka, y los discípulos empezaron a hablar en lenguas, an rampalnirang disciple balna bangrang yaka yul wisam kau walik yulbabaunarang. Eran como 120 personas. An kulda taraka 120 kapat yaka muih mahni bangrang yaka. Después, 3000 personas, yaka kaupak yaka 3000 palni bangrang, recibieron el don del Espíritu Santo, an yaka muihni balna yaka Papang Piritni yaka dudunarang. En el libro de los Hechos, an Hechos linibro kau, en el capítulo 8, an capítulo 8 yakat mai yulwi, versículo 15, verso 15 yat laihta talma kat, versículo 16, verso 16 yakat, y versículo 17, versículo 17 yakat, recibieron el Espíritu Santo, an yakat yaka rampalnirang Pirit Holikira ampu dudunarang yaka. Muchos nuevos cristianos en Samaria. An muih Kristian balna wisam balna luih kau Samaria kau bang muihni balnarang yaka. En el versículo 18, verso 18 yakat, se dice, yakat yaka yulwi, que Simón, Simón yaka, el que antes era brujo, an rampalnirang alni yaka tatuna kau di dudutni laihyangrang, vio cómo se daba el Espíritu Santo, an witing talawarang ampu Pirit yaka wark yamnarang yaka. Simón tenía que ver una señal real, an Simónni yaka talnini wantrang rampalni sain yaka rampalni dawak buknarang yaka, que la gente recibió el don del Espíritu Santo, an muih balna yaka talalanarang rampalni Pirit Holikira yaka dawak witingna kau buknarang yaka. Se supone que esta señal visible, an witing yaka kulnarang ampu kaupak di talwasa dini ka dawak kaikanarang atna, eran las lenguas del Espíritu Santo, an rampalnirang kat talalawasa kaupak dawak bukana taimni kat ramrang yakat yaka Pirit Holikira yulba wasakrang. En el capítulo 10, an capítulo 10 yat laihta talma kat, en el libro de los Hechos, Hechos wauhnitaya kau, hablaron con estas lenguas, an rampalnirang aka yulni wisam yulbabaunarang, gente en casa de Cornelio, an Cornelio uni kau. Otro ejemplo, an ejemplo as sakrang yaka, es el apóstol Pablo. An apóstol Pablo yaka. El apóstol Pablo, apóstol Pablo yaka, no andaba con Jesús, an Disas karak likawasarang. No estaba entre los 12 discípulos, an rampe kau yakat 12 yakaupak yaka witingna pasnina yakat yaka diskarang, que Jesús escogió. An Disas yaka walwi yaknarang. Pablo no era de los 12. An 12 pas yakaupak yaka Pablo yaka diskarang. El apóstol Pablo, apóstol Pablo yaka, recibió el don del Espíritu Santo, an rampalnirang Pirit Holikira yaka lasiya dunarang, cuando el discípulo Ananías, an discípulo asrang yaka ayangni Ananíasrang, puso sus manos sobre Pablo. An yaka dau Pablo yaka tingni lauwi witing kau launarang. Libro de los Hechos, Hechos wauhnitaya kau yulwi, capítulo 9, capítulo 9 yakat yulwi, versículo 17. Verso 17 yakat. Cuando el apóstol Pablo, an apóstol Pablo yaka, explica a la iglesia en Corinto, yakat ya iglesia balna kau di yulnarang Corintios kau, sobre los dones del Espíritu Santo, yakat yaka niningnakarang ampu kaupak Pirit Holikira pramasni yaka dunatnini, escribe también, an ulnarang, que quiere que todos hablen, an yakat yaka yulnarang, en lenguas del Espíritu Santo. Rampalni yulnarang muih balna yaka luih kau Pirit kau minitna yulnatnini. Y esta carta para la iglesia en Corinto, an aka yulni aka ulwi danarang an Corintios tawanni kau, escribió Pablo, an Pablo ulwi danarang, como 25 años después, an yakat yaka 25 año kaupak las yakat, de crucificado Jesucristo. An rampalni ki Disas Krais kau ilwi papana taimni kat. Pues qué mentira, an ampu alas yulnarang, decir que esto era solo para los discípulos. Ampu yakat yaka yulnakarangrang disciple balna walik kau di laihwatninirang. Hablando sobre los 12 apóstoles de Jesús. An yakat yaka witing ko di yulnarang disciple balna 12 bangrang yakat. Oh, qué mentira. An aisa as alas yulni ni siprang. Decir que las lenguas An aisa as yulni ni siprang yaka yulni wisam yaka. desaparecieron cuando se murieron estos discípulos. An aisa as yaka alas yulni ni siprang aka witing diswa yaka o pa yaka yul wisam yaka yakat yaka disnat nini. Hemos escuchado del libro de los Hechos An mayang yaka dakana mayang ki Hechos wauhnitaya ko laihdi talda temni kat yaka. que era tanta cantidad de gente An yakat yaka muih mahni bangrang. que hablaban con lenguas del Espíritu Santo. An muih mahni bang yakat yaka yul wisam ko walik minitna yuyulnarang. Eran 3000 personas en Jerusalén. An kulda tada kat 3000 muih bangrang yaka Jerusalén tawanni kau. Gente en Samaria. An muih mahni bangrang yaka Samaria tawanni kau. Gente en casa de Cornelio. An ya Cornelio uni ko bik bang muihni balna rang yaka. Y también, según la carta a Corinto, an yakat yaka laihta talma temni kat Corintios wauhnitaya ko bik. hablaban en lenguas del Espíritu Santo. An ramh palni rang yakat yaka yul wisam ko minitna yuyulnarang. Gente en la iglesia en Corinto. An muih mahni bangrang Corintios kau. ¿Se murió o se desapareció el Espíritu Santo? O Pirit yaka ramh daunarang o diskarang? No. An dauwas arang. No, hermanos. An mahaki dauwas arang. El Espíritu Santo está en este lugar. An ramh palni ki Pirit yaka dauwas sak ki ban kaira ban sak ki mayang karak. En este lugar. An aka tawanni akat sak ki. El Espíritu Santo te puede llenar. An Pirit Holikira yaka man tamawi man ko maya mabangnini yulni. Tú vas a hablar An man yaka yul wisam yulmaki. en lenguas del Espíritu Santo. An man yul wisam yultas aman dini yaka witing ko yulmaki. Y puedes recibirlo ahora. An aka warni kaupak sip man yaka yulni yaka dunat nama. Lo cuarto que queremos aclarar. An las ko arungka yakat yaka di bayak kiuna las ko yakat yaka numamon ni ki want yang. Hay muchos cristianos An Kristian balna mahni bang ki. que piensan sobre las lenguas del Espíritu Santo An muih mahni yaka kulwa bang ki ampu kaupak yul wisam yulnat nini yaka. así. Aput. Un día, Ma as rang. tal vez Dios me lo dará. An yulnarang tal vez ma as yaka yang ko ya yulna karang. Voy a pedir An yang witing ko yulkiki. y esperar. An tahakiki. Y esperar. An tahakiki. Y esperar. An tahatik talki katna. Y piden y esperan años. Y witing yaka tahawi, an tahawi, an kurih, an kurih. Años. An kurih, an kurih. Y años. Kurih mahni bayak kiuna. Y no hablan en lenguas. An yakat yaka tahawi kiuna, yakat yaka yul wisam baisa yulwas arang. Y dicen: Apya kat yuyulwi. Tal vez Dios no lo quiera. Apya kat yuyulwi, yaka Dawan yaka yadakawas akat yuyulwi. O dicen: An yuyulwi. Lo recibiré en el tiempo de Dios. An apya kat yuyulwi, hasta ke witing kaiwa ko yulni yaka duki yahat yuyulwi. Esto es otra mentira An yaka laih uba alas yulna palni ki. que impide recibir el don del Espíritu Santo. Man solma yaka datang bukwarang temni yaka Piritni yaka man karak dumaki. Dios derramó su Espíritu Dawan yaka dawak witing buknarang witing Piritni yaka. 2000 años atrás, An 2000 tanit yak kaupak. en tiempo de día pentecostal. An temni bal yaka Pentecostés temni yaka. Y desde este momento An aka warni temni akat. lo reciben todos los cristianos An waysa Kristian bal yaka ul duduna karang ki. en todas las partes del mundo. An waysa kulwa muihni yaka tawan luih kau. ¿Por qué la gente piensa Aisa kat muih balna yaka kulninna yak yaka duduwi? que ellos tal vez son diferentes o duros O tal vez witing kulninna yaka duduwi, solnina bik dadasni duduwi. y que para ellos An witingna makpah laih. Dios no lo tiene que derramar de nuevo? An witingna yaka kukulwi, wana yaka Dawan yaka dawak solnina ko buknina wasa bik kukulwi. Es lo mismo como pensar: An witing kulnini aisa kulwa yakaput. Un día Dios me va a salvar. An witing kulnini yaka duwi ma as mani ko ban pri yayakwarang payti. Si Dios quiere. An Disas yaka want kat. Pues dicen que Dios es responsable An apya kat yuyulwi witing tingni ko sak bang witing talawang atwi, Dawan yaka. si ellos serán salvos o no. An witing yaka yuyulwi o law, pri lani duki pa dutas yang pa. ¡Qué mentira! Aisa alasni yulna si yaka solni alas kalyulwa yaka. Dios ya todo ha hecho. An Dawan yaka pat di luih yaka yamwi dana sak ki. Y la decisión de creerlo y recibirlo. Man yakat mawalwa kali solma kau kasak makulnini duma yaka. Es nuestra responsabilidad. Yakaki man kasakni kulna yaka dumakat diramdini karangki. Lo mismo es con recibir An rampalni man kultamankat rampalni dumaki. lenguas del Espíritu Santo. An rampalniki yul wisam yaka yulbau maki. Todos los dones de Dios ya eran dados. An rampalniki talentni yaka pat muih luih kau dawak buknarang. Lo recibes o lo dejas. O dumaya o damaya. Si yo te doy 1000 córdobas. An aka warni yang yaka 1000 makikat. Y lo pongo delante de ti en la mesa. An yaka taunisan yaka timabil yakat lakkikat. Y voy a decirte: "Esto es tuyo". An iwit mayulkikat aka dina ka man dimaki tikikat. No vas a dejarlo ahí. Yus, man yaka yakat datasa wamaki. Y no vas a esperar. An man yaka tahatasa wamaki. Y esperar. An man yaka tahanama. Y esperar para que te lo dé de nuevo. An man yaka tahamaki, tahamaki, wanaih manatnini yulni. Lo recibes. Man yaka dumakat. Lo tomas. An rampalni dumakat. Y lo usas. Man yaka rampalni duta yusmunmakat. O no crees que es tuyo. An man yaka tibil kulak na seki yang dika wasa iti kulmakat. Y pides algo que ya te pertenece. An diramdini man yaka solma kau kulna man yaka mawi dakat. Y no recibes nada. An dauh kulmakat bik dutasa wamaki. Porque no entiendes lo que es un don. An rampalniki diramdini yaka man dauh kulta yulmakat dutasa wamaki. Ya era dado. An pat manarang. Ya Dios derramó su Espíritu. An Dawan yaka pat man kau manarang Pirit Holikira yaka. Si tú quieres ser lleno del Espíritu Santo. An man yaka rampalni kultamankat Pirit Holikira yaka duna mawanmankat. Y hablar en lenguas. Yul wisam yaka yulna mawanmankat. Recíbelo ahora. Aka warni kaupak duta. Y habla, pues. Aka warni kaupak yulta. En el Nuevo Testamento. An Baibil wisam yakat yulwi. Los únicos que esperaban este don. Aka yulni aka as tahahawarang yaka. Eran los 120. An rampalnirang 120 yaka. Que esperaban la promesa de Jesús. An rampalnirang yaka pramasni yaka tahahawarang. Y la recibieron en día pentecostal. An rampalni waisa kasakni kulwi tahana yaka dunarang. Después de esto, yaka bayak kiu dawak, cuando el Espíritu Santo Pirit Holikira yaka, era derramado, rampalni dawak buknarang. Ya no hubo ni un caso. An yakat yaka di as kau bik dis karang. Que la gente, muih yaka, esperaba, tahahawarang, y esperaba, tahahawarang, y esperaba, tahahawarang, de recibir hablar en lenguas. An muih yaka tahahawarang ampu kaupak Pirit yaka dunatnini yulni. Siempre pasó inmediatamente. Yaka, yaka warni yaka kaupak yaka dawak bayak kiunarang. Cuando recibieron a Jesús. An yaka warni kat yaka solnina yaka Disas kau dawak bukna temni kat yaka. Como las 3000 personas en el día pentecostal. An yakat yaka muih balna 3000 yaka, yakat yaka pramasni yaka dudunarang. O gente en la casa de Cornelio. An Cornelio uni kau bik. O pasó inmediatamente. An yaka warni kat di as sirihnas bayak kiunarang. Cuando unos discípulos, an discípulo balna, disaipil balna mahni yaka kaupak, pusieron las manos sobre ellos. An disaipil balna mahni yaka kaupak yaka tingnina lauwi, witingna kau laihnarang. Así pasó a la gente en Samaria. An wara mani kat yaka Samaria tawanni kau bik kaput bayak kiunarang. O cuando Ananías, an Ananías yaka, puso sus manos sobre el apóstol Pablo. An rampalnirang witing tingni yaka lauwi apóstol Pablo tingni kau kalanarang, tunani yakat laihnarang. O cuando el apóstol Pablo, apóstol Pablo yaka, puso sus manos a los discípulos en Éfeso. An tingni yaka lauwi Éfeso tawanni kau muih bangbalnarang yaka tingni launarang. Sobre esto habla el libro de los Hechos. Yakat yaka man laihta talma tenat Hechos wahuni tega klerma yulwi. En el capítulo 19. Capítulo 19 yakat laihta talma kat klerma yak warangki. En el versículo 6. Verso 6 yakat. Lo último que queremos aclarar. An las yakat diramdini yaka klerma na yakniki wantiyang. Es que si unos cristianos, an kristian balna luih kau, no reciben el don del Espíritu Santo. An kristian balna luih yaka kaupak yaka waisa muihni yaka Pirit Holikira duwasa muihni kat. Y no hablan en lenguas. An yul wisam yulbawasa kat. No es culpa de Dios. An yakat yaka man kulta dakamaki an Disas kau bik patatasa wamaki. Ni mucho menos, an yakat yaka laihta talmaki, que no sea la voluntad de Dios. An yakat yaka laihta talmaki an Papang kau yaka anama wasa yulni. ¿Por qué, pues, muchos cristianos wara mani kat ampat muhi kristian balna mahni, no recibieron el don del Espíritu Santo? Ampa kat wara mani kat yaka pramasas dunini yaka daw kukulwe. Y no hablan en lenguas. Wara mani kat yulwisam yulwiti sahni ke. Hay muchos que no lo creen. Muhi mahni bangke yakat yaka kasakni kulna duduwa sa ke. No saben. An amang lalawa sa ke. O no entienden An tanka bik duduwa sa ke. lo que dice la Biblia sobre esto. An rampalni ke Baibil yaklawe yulwa sak yaka. Mas creen lo que dicen los hombres. An waysa muhni yaka alku yulba walik yaka tis yaka awi duduwe yulnina. Hay iglesias An iglesia as ba bangke, donde no creen en este don. An rampalni ke akat talent ni aka priya sun as ba bangke kukulwa sa muhni balna bik bangke. En hablar en lenguas del Espíritu. An yulwisam yulnini yaka daw kapat bik kukulwe. E impiden a la gente hablarlo. An yaka kulwi bik dakakawa sa ke yulni yaka rampalni yul yamni pa o dawpa kukulwa sa ke. Esto es lo contrario Waysa muhni yaka, kaput kulwa muhni yaka, di dawhas kulwe. de lo que dice la palabra de Dios. An Baibil ko yululna sak dini yaka kulwa sa palni ke. En la primera carta a los Corintios, Korintios karnita yakat layta talma temnikat, en el capítulo 14, capítulo 14 yakat, en el versículo 39, verso 39 yakat, se dice: An aput yulwe. Por tanto, an diluy pas yakat, hermanos míos, maha kimiki balna, procurad o anhelen el profetizar. An yakat yaka yulwi trai tala mahka pali pirit yaka dutanawhatna. Y no prohíban. An di as kaw bik laytawawatwinihatna. O no impidáis hablar en lenguas. An yaka laytawatna hiti yulwisam yulnini balna yaka. Hay otros cristianos Cristian as ba bangke. que tal vez lo creen hablar en lenguas. An apyaka kukulwa bangke yulwisam yulnatnini yaka bik. Pero no lo anhelan. An yakat yaka witing ko kukulwa saki. No lo quieren. An want awawa saki. Pues no lo piden. An bik witing ko wawa saki. Y no lo reciben. An yaka wak bik duduwa saki. También puede ser un obstáculo An yakat yaka manna tamana yakat yaka di as tayna tuski. cuando en la vida de un cristiano An cristian bal as ko pasning ko yaka. está un no perdón. An yakat yaka padin wawi lana wasa kat. Si en el corazón del cristiano An solni pas kaw yaka cristian as kaw. está esta atadura An yaka sitna sak temnikat. del no perdonar a alguien. An muhi as kaw yaka padin wawi lana wasa temnikat. O hasta no perdonarse a sí mismo. An asas ba bangke padin wawta sawak hasta dawna katatwi. Pues este pecado Aka panisni aka. también puede impedir An rampalni ke aka panisni aka man bik laytatalnawama. recibir el don del Espíritu Santo. Aman laytatalma tayna Pirit tolik kira yaka man ko dawak bukna karang. Dice la palabra. An Baibil yaklawi aput may yulwi. En el Nuevo Testamento, An yulwisam yakat aput may yulwi. en el Evangelio según Mateo, An witing yulni yakat yaka aput may yulwi Mateo yulni kaw. en el capítulo 6, Capítulo 6 yat yawat talmakat. versículo 15. Verso 15 yakat. Mas si no perdonareis Man yaka rampalni muhi ko padin wawta sa mankat. a los hombres sus ofensas, Rampalni yaka mahama kimima ko padin wawta sa mankat. tampoco vuestro Padre Rampalni yulwi an yakat yaka Papanhma kaw padin mamun wasa karang iti. os perdonará vuestras ofensas. Man yaka al ko padin wawta da temnikat Papanhma bik padin mawawna karang. Fin del versículo. An las yakat. Y también dice An ram aput yulwi. en el Evangelio según Marcos, Witing yulni yakat yaka Marcos ko may yulwi. en el capítulo 11, Capítulo 11 yakat. versículo 25. Verso 25 yakat. Y cuando estuviereis orando, Man yaka rampalni mamat yulta sak mankat. perdonad, Man mamat yulta man yakat. si tenéis algo contra alguno, Man yaka mamat yulta sak man awarnikat yaka kulta daka hiti mahama ko man yaka panis as yamna mankat. para que vuestro Padre An yakat dawak Papanhma yaka. que está en los cielos Maya ko sak yaka. os perdone también a vosotros. Yakat yaka man panisma yaka dawak disna karang kiti. Vuestras ofensas. Man aisa yulkal yulna man bala dawak disna karang kiti. Fin del versículo. An las yakat. Pues si nosotros tenemos An mayang yaka dudakat. en nuestro corazón algo contra alguien An mayang yaka rampalni yaka masolki yakat yaka diyas dudakat. y no queremos perdonarle, An mayang yaka mamahaki ko padin wawda sakat. esto puede impedir An aka dini aka may yulwi dakana karangki. recibir esta plenitud del Espíritu Santo. Rampalniki di klin dini yaka Spirit Holikira yaka dawak sak karangki. También dice la Biblia An rampalni yaka Baibil ko yulwi. en el Nuevo Testamento, An yul wisam yakat may yulwi. en el Evangelio según Juan, An yaka rampalni yulni may yulwa yakat yaka Juan yulni kaw. en el capítulo 16, Capítulo 16 yakat may yulwi. versículo 8, Verso 8, layta talmakat. que el mismo Espíritu Santo An rampalniki sem Spiritni yaka. convencerá al mundo de pecado, An rampalniki sem Spiritni yaka kalawak, sawni aka taysasak yaka, nutak na karang. de justicia An di ram dini yaka. y de juicio. An ram laskat duway warang yaka. Pues cuando el Espíritu Santo An Spirit Holikira yaka. enseña a la persona An Spirit Holikira yaka muih ko niningkawa temnikat yaka. que en su vida hay un pecado An yaka niningkawa temnikat panis yaka, as yaka, muihni ko sak temnikat yaka. y uno no quiere tratar con esto, An muih yaka, panisni yaka sak temnikat yaka, yulwi tisahni bik kal lahwe. o más está rebelde, An yaka solni yaka dadasna sak temnikat. puede ser An yakat yaka. que esto sea un obstáculo An yakat yaka rampalnike witin tani dakna sakke. para recibir el Espíritu Santo An yakat yaka Spirit yaka duninikat. en su plenitud, An rampalni diyas klin ko sakatninitke. con sus dones y con hablar en lenguas. An rampalnike yakat yaka Spirit Holikira duniniwankat yakat di balna luh yaka witin ko sakatninitke. Hay gente An muih mahani bangke. que antes de recibir a Cristo An muih bangke solnina pas ko yaka Jisas Kraist awi duduwasa dawe. como su Señor y Salvador, An rampal kingnina katni yaka. eran entregados a la magia, An rampalnike awi duwasa dawe di dudutni ko hana yaka. practicaban ocultismo. An di dudutni dini yaka, dawna dini yaka, lahwi talala naran. Y ahora lo hacen Aka warnikat yaka ban yusmumunwe. o usan las mismas cosas ocultas. An rampal puksani dini yaka is yusmumunwe. Hay que rechazarlo Yaka dini balne yaka mahka kangwi yakninike. y destruir todas estas cosas en su vida An yaka yaka man muihma kawpak bi kangta yakta. para ser libre y limpio, An yaka kawpak yaka man muihma yakat yaka ingni kal dakana mayulne. para recibir el poder del Espíritu Santo. An yakat dawak ki rampalni muihma yakat ingni dawak Spirit Holikira dawak kiwi kawarangke. Ahora, An aka warni kawpak. tú que escuchas esta enseñanza, Man aka warni kawpak aka yulni yamni dakasak man aka kawpak. ¿estás listo para recibir las lenguas del Espíritu Santo? Man aka yulni daka man aka kawpak yaka ridi takta ampo kawpak yul wisam yulnama yaka. ¿Ya puedes creer que es para ti también? An aka warni kawpak yaka kulta daka man yul mayulni mayulwa sak yaka. ¿Ya puedes creer Aka warni kawpak kulta daka. que ya no tienes que esperar más An aka warni kawpak sip awaseke di uk ko tahanatnama. y lo recibes cuando pidas? Man yaka mahka kulta man kawpak yaka mahka duta man. Puedes empezar a hablar en lenguas Man yaka mahka duta lawta yul wisam ko yulta. en este mismo momento. Aka warni kawpak. ¿Cómo recibirlo? ¿Ampo kawpak dunama sip ya? Pídelo al Padre Celestial. Aka warni kawpak mapapangki ko yulta. Recíbelo. Duta. Abre tu boca An tamapas kurahta. y empieza a hablar en lenguas del Espíritu. Aka warni kawpak tamapas kurahta yul wisam ko yulta. Porque con la boca cerrada no puedes hablar. Angkan man tamapas yaka tayna sak temnikat yaka sip yul wisam ko yultas awamake. No hables en español ni en mayangna. An tamapas taytaman yaka kawpak yaka mayang mayulki kawbek, Ispayul balna yulnina kawbek yultas awamake. Olvida hablar en español o mayangna. An yakat yaka man sip yulta mahka datang damat kawarangke. Da la libertad al Espíritu Santo, Kona man yaka tamapas ko yaka kurahma temni kawpak yaka yul wisasam yaka yul bawmake. que Él mismo use tu garganta An witin mismo yaklawi man yaka damat suru ko tamapas ko yusmamun warangke. y tu lengua. An man tuma ko. Y tu boca. An tamapas ko.